Римма Далаевна, мүнөө бидэ Согто-Хангилай үзэсхэлэнтэ газараар ябаад ерээд байнабди, Ножон нуур дээгүүр. Тиигээд энэ нуур тухайгаа тодорхойгоор хөөрөөд үгыт даа. Манай энэ Ножын нуур гээшэмнай Агын Буряадаймнай тойрогой энэ нуурнуудай, ехэ нуурнуудай нэгэн болохо гээшэ ааб даа. Тиигээд энэ Ножын нуурнай гээшэмнай 200 миллион жэлэй саана бии болоһон гэжэ түүхэтэй. Ого. Хөөрэлдэдэг. Тиигээд энэ Ножын нууртамнай элдэбын байра олдоһон в эпоху каменный векэй, бронза, век железа гэдэг гээшэ ааб даа. Тэрэ сагуудта байһан зонуудай тойроод, тэрэ Ножымнай нуур тойроод байһан гэжэ, но, бүхы учёнынууд хуу үзэжэ, хаража хэлэһэн. Тиигээд энэ Ножымнай нуур гээшэ ехэ түүхэтэй. Юун гэхэдэ, нэрыень хэлэхэдэ, элдэбынээр хэлэдэг Ножын нуурымнай удхыень. Но заримынь хэлэхэдэ, тэрэ бүлүү шулуун гэдэг байдаг гээшэ ааб даа, тэрэ ножи, тэрэ хутага бүлүүдэдэг гэжэ, аха. Ножеточка гээд лэ ородоор хэлэбэл болобо. Тиихэдэнь тэрэ бүлүү шулуунай байхада, тэрэ тиихэ үедэ Ножий гэжэ лэ хэлэдэг. Тиигээд, но, элдэбын спор болодог лэ даа, энэ Ножын нуур яагаад бии болоһон юм бэ гэжэ. Заримынь найжа лама гээд, тэрэ найжа гэхэдэ лама, хранитель гэдэг гээшэб даа, аха. Тиихэдээ найжа гээд лэ хэлэдэг. Но, мүнөө интернет соо ороод үзэхэдэ, элдэбын верси гарадаг лэ даа. Тань тиигээд основной версиинь даа тэрэ бүлүү шулуунһаа гараһан ножеточка гээд лэ, Ножий гэжэл нэрэтэй гэжэл хэлсэдэг лэ даа. Тиигээд энэ Ножымнай нуур манай сагта халта багабахан болоод байна. 1976 ондо полностью хатаһан. Тиигээд тэрэ дээгүүрынь нэгэ амһарта шэнги байһан гэжэ Стрельников хөөрэдэг һэн даа. Тиигээд тэрэ ябахадаа блюдце соо гээд ябажа байһан шэнги ороод, хуу хаташаһан гэжэ, шабар болотороо хатаһан гэжэ. Тиигээд 1908 ондо хатаһан гэжэ хэлэдэг, 43 ондо хатаһан гэдэг. Ну, 33 жэл болоод лэ хатажа байдаг гэжэл ойлгодог. Юундэб гэхэдэ, энэ Ножомнай тэрэ юун, урдахуул гол юухэн ехэ ородоггүй. Тэрэ за счёт сточных вод, тэрэ бороогой уһаар, тэрэ юунэй уһаар гээд лэ байдаг. Амидардаг, бии болодог Ножо гэжэ юутэй. Уһатай. Тиигээд Ножомнай солёон дабһатай. Хабар болоходо һалхиндаа иигээд эрьеэрэн сагаан, ну, нэгэ утаан шэнги гээд лэ, шанга һалхинай болоходо утаан шэнги тэрэ юумэн гарадаг. Тооһон гарадаг, аха, дабһан гарадаг, аха. Тиигээд марсатай, ехэ үхэр мал тэндэ тэнжэдэг. Ну, в общем-то, лэ һайн газартай лэ даа. Тиигээд Ножымнай нуур дээгүүр азиатско-австралийский путь перелётных птиц гэжэ бии гарадаг. Хабар болоходо ошодог, намар болоходо һөөргөө ошодог, амараад лэ ошодог, байха байра руугаа ошодог. Тэндэ особенно ямар бэ гэхэдэ, сагаан хун шубуун ниидэдэг, белый журавль байдаг гэдэг, стерх, но утка, гуси хуу яадаг лэ даа, байдаг, ниидэдэг, аха. Тиигээд юун, ургамал гэхэдэ тойроод элдэбын гоё ургамал, шэхэр ургадаг. Ножымнай нуурымнай тойроод, энэ элдэбын плиточные могилы, могильники олон байдаг, аха. Тиихэдээ Окладников үзэжэ ябаһан 56 онууд, 50-яад гаран онуудаар ерэжэ, зорюута Ножын нуур үзэһэн, тэмдэглэһэн. Тиигээд мүнөөшье болотороо эндэ тэндэ тэрэ, ямар монгольская жаба гээд тэрэ каменна тэрэ юунүүдынь олдодог лэ даа. Следы юухэн байдаг гэдэг. Но ябаһан хүн олодог гэдэг, элдэбын тэрэ ракушка, жаахан стрелы наконечников юухэнүүд олдодог гэжэ. Аха, урданай. Урданай, аха. Тиимэ. Музейдэтнай юун бии Ножо дээрэһээ? Ножо дээрэһээ музей соомнай тэрэ баһа наконечники байха, жаахан стрелы. Тиигээд шулуудууд, но, тэрэ ургамал юухэнтэй отпечатанна тэрэ нэгэ шабар болошоһон ургамал юухэнтэй шулууд юухэн байдаг. Тиимэ юумэнүүд олдодог, олдоһон. Ну, тиигээд энэ Ножон нуурнай үшөө юу, үргэлтэй газар гээшэб даа, ха? Бүхы энэ Агын буряадууднай, энэ Согто-Хангилай нютагай ажаһуугшад ехэл сахидаг. Тэрэ талаар тиигээд, тэрэн тухай хөөрэгты. «Алтан жаса» бүлгэмэйхид юу, эхэ шулуу олоһон гээшэб даа. Тиигээд Хабаб шадан субарга гэжэ бариһан, Ножымнай зүүн эрьедэ, үндэр эрьедэ баригдаһан. Тиигээд Эхэ хада гээд нэрэтэй. Тэндэ жэл бүхэндэ майн ехээр хун шубуунай угтамжа гэжэ хэдэг юм, уншалга болгоод болодог. Ехэ найр наадан болодог. Тэрэ найр нааданда олон зон олоороо суглардаг. Тиигээд мүнөө һаяын һүүлшын жэлнүүдтэ тэрэ ковид эхилһэнэй һүүлээр лэ, но, тиимэ юумэнэй халта болохоо болёод байна. Но хэгдэхээ болёод байна. Тиихээр саашаа үшөө хэдэг болохо юм даа, тахидаг болохо юм даа. Тиихэдээ тэндэнь, эрье дээрэнь субарга баригдаад байна, һа? Юун гэһэн субарга гээшэб? Хабаб шадан субарга гэжэ эхэдэ зорюулагдаһан, эжынэртэ зорюулагдаһан субарга. Аха, хун шубуун гарбалтай буряаднай гээшэб даа. Тиимэ, тиигээд лэ эхэ хун шубуугаа тахижал, эхэ гэжэл, эхэ шэнжээр лэ тахижа, буряадууднай гэр, но, гэр бараан дээгүүрынь ниидээд ошоходонь хойноһоонь һү, сагаан һүеэ үргэжэл, һү сайгаа үргэжэл яадаг, но, провожайдаг гэжэ. Но, шүтэдэг байһан, аха. Шүтэжэл эхэдэ адли хун шубуун гэжэл тахидаг. Аха. Тиимэ удхатай юм. За. Тиихэдээ уһанда ородог гү, нуурта? Али юу, хүнэй бэедэ арга юумэ болохоор, тиимэ юумэ гү? Тон тиимэ арга юумэндэ гэжэ дуулаагүй, но хүн ошожол амардаг лэ даа зунай сагта. Гэр бүлөөрөө, хүүгэдөөрөө, үхибүүдөөрөө ошоод лэ амардаг. А так-то уһанайнь ехэ болоод байха үедэ зон олоороо ошожо амардаг һэн даа. Турбаза, харабат даа, «Степная колыбель» гэжэ турбаза нээһэн. Тиигээд лэ зунай сагта хүн ошожо олоороо амардаг һэн. Мүнөө уһамнай халта багахан болоод байна. Тиигээд, но, всё равно ошодог лэ даа зон. Хүн зон. Тэндэтнай үбэл зунгүй хүн ябажал байха. Тэрэ Эхэ шулуунда ошожо, Эхэ шулуунда мүргэнэ, һанаһан юумэеэ яана, хэлэдэг, гуйдаг, эридэг, үхибүүдые эридэг сагууд бии гэжэ дуулаадагби. Но хүн хэлэхэдээл үхибүүдые гуйхадал туһалдаг лэ гэжэ хэлэдэг лэ даа. Үхибүүдые тэрэ, үхибүүтэй болодоггүй хүнүүд ошоод лэ баруун шэхэндэнь бүһэтэй хүн, зүүн шэхэндэнь эхэнэр хүн шэбэнэжэ, гуйжа эридэг гэжэ. Аха. Түүхэтэй. Заа, ойлгостой. Заа, мүнөө музей тухайгаа халта хөөрөөд даа, һа? Тиигээд танай музейдэ хэды мүнөө зон ажаллана бэ, та өөрөө энэ хүтэлэгшэ гээшэбта даа. Тиихэдээ ямар мүнөө дээрээ ажал ябуулагдажа байнаб? Манай музей 1989 ондо октябрь һара соо бии болоһон. Музеймнай, основатель музея Цыренжапов Дамбаринчин Цыренпилович бии болгоһон. Нүхэртэеэ Цыренжапова Цэцэгма Цыденовна, багшанарай ажалай, отличники педагогического образования. Тиигээд эдэ хоёр хүмнай олиггүй ехэ үүргэ бүтээжэ, энэ ехэ музей бии болгожо, Согто-Хангилда бии болгоһон гээшэ. Тэгээд энэ музей соомнай мүнөө, музеймнай үниин сагта энээхэн үхибүүдэй детская школа искусствын хоёрдохи дабхартань байдаг һэн, комнатань эзэлээд байдаг һэн. Тиигээд 2018 ондо энээхэн манай энэ айлшадай ерэхэдээ ородог, амардаг газар гостиница гээд байһан. Тиигээд тэрэнэмнай 90-ээд онуудта һандарһан. Тиихэдэнь 2018 ондо реставраци хэжэ, ремонт хэжэ, администрацимнай бүхы юу хээень хэжэ, свет оруулһан, тиигээд лэ энэ гэр бүлөөрөө ремонт хэжэ, энэ юундэ ороһомди, зөөжэ ороһомди. Гоё мүнөө музейтэй болоһон, музей соомнай долоон таһалгатай. Тэрэ бүхы таһалга бүхэндэнь элдэбын тэрэ библиотека, музей гээд байха, тэрэ история развития села Цокто-Хангил, и ветераны, зал боевой славы байха. Тэгээд энэ манай буряад зоной, арад зоной жизнь и быт бурятского народа гээд байха, культура, спорт, образование, наука гэжэ. И долоодохи таһалгамнай архив гээд тэрэ, фондохранилище гээд байдаг. Дарима Далаевна, тэгээд Согто-Хангилнай одоол Агын Буряадайнгаа тойрогто суута нютаг юм ааб даа. Эндэһээ олон одоол бэрхэ хүн зон үндыһэн, түрэһэн, гараһан, ажал юумэ ударидаха, бариха. Тэгээд тэрэ талаар хэд орой тон гээд лэ нютагаа суурхуулһан гээшэб? Тиимэ. Нэн түрүүн хэлэхэ болоо һаа, урданай сагһаа хэлэхэ болоо һаа, Бата-Далай Очировнай байна. Бата-Далай Очировнай 1905 оной депутат Второй Государственной Думы Российской империи болоһон хүн шы даа. Тиигээд кооператор, юун, бэрхэ, ехэ бэрхэ хүн байһан. Тиигээд һүүлээрнь болоходо гэхэдэ Чойжил-Лхама Базаромнай байна, драматург, писатель. Манай энэ һургуулимнай Чойжил-Лхама Базароной нэрэмжэтэ болоно. А энэ музеймнай Бата-Далай Очировай нэрэмжэтэ болоһон. Тиигээд, но, артистнар, учёные, манай Согто-Хангилһаа гараһан дүрбэн доктора наук байха. Олон кандидаты наук бии, артистнар олон, энэ Согто-Хангилаймнай бэрхэ артист Абида Арсаланов болоно. Абида Арсалановай нэрэмжэтэ мүнөө үхибүүдэй хүгжэмэй һургуули бии болоһон. Тиигээд гэхэдэ Аюша Арсаланов гээд байгаа даа. Олон мүнөө залуушуул, залуу гэхэдэ Должон Тангатовамнай байна, Болот Динганорбоев байна. Нажаажан нүхэртэеэ хүдэлжэ байна гээшэб даа. Зоригто Цыбендоржиев хүдэлжэ байна, болиһон. Артист, «Байгал» артист гэхэдэ Базаргуруев Баярхай байна. Бүхэли наһаараа артистаар танцевать ябаһан. Тиимэ даа. Тиимэ, олон. Мүнөө нютаг дээрэ хэды зон бэ? Хэр олон зон бэ? Мүнөө нютаг дээрэмнай пропискаараа 1320 хүн гэжэ. А так 500 гаран хүн лэ. Аха. Тон эндэл нютаг дээрэл ажаһуунабди. Тиихэдэ иигээд тойроод харахада, үхэр малаа баряад лэ. Үхэр малаа баряад лэ, нютагтаа ажал хээд лэ байдаг лэ даа зомнай. Тиихэдэ эндэмнай һургуули байна, хүүгэдэй уран һайханай һургуули баһа байна, аха. Энэ тамирай ордомнай, «Бүргэд» гэжэ тамирай ордон байна. Но тамиршад баһа олон. Тамиршад олон бии, мүнөө Арсалан Будажаповнай байна. Эрдэм Дондоков гэжэ байһан, наһа бараһан. Хэн, ехэ манай нэн түрүүн, первый мастер спорта по вольной борьбе от агинских бурят гээд, Агинского Бурятского округа Борис Бальжинимаевич байна. Тиимэ, тиимэ. Бальжинимаев. Тиигээб даа. Борис Бальжинимаевичнай олон ниитын, олон хүбүүдые хүгжөөжэ, хүн болгоһон, барилдаа заажа байһан хүн гээшэб даа. Тиимэ, тэрэ тоодо Жамса. Аха, Жамсал Хамжапов байна. Тиимэ, тиимэ. Гоё даа, гоё. Тиихэдэ нютаг дээрээ иигээд хүгжэжэ, иимэ олон гээд, баһа ниитын талын гээд һалбари баһа байна гээшэб даа, соёлой байшан байна, аха. Энэ талаар буряадайнгаа гээд ёһо заншал гээд, хэлэ гээд хүгжөөжэ байһан баһал зон байна. Тиимэ, эндэмнай поэдүүд гээд байһан Рабдан Рабжуев байна, Ольга Тангатовамнай байна, ехэ хүгжэмшэн, Светлана Махабадарова, мүнөө энэ Сита абгаймнай шүлэг бэшэдэг. Шүлэг бэшэдэг зомнай олон, Дулма Санрапова шүлэгшье бэшэхэ, дуушье бэшэхэ. Сэнжэдма Цырендашиева, она народно-фольклорно бүлгэмэй основательница, руководитель, мүнөө заслуженный работник культуры Российской Федерации болоод байна гээшэб даа. Агын Буряадай тойрогой культурын ажалшан. Дээдэ шанда хүртөөд байна. Тиихэдээ, юу, Шойдаковна, тэрэ хүүгэдые тон лэ гээд лэ буряад сэдьхэлтэйгээр хүгжөөнэ. «Тэршээхэн унаган» гэжэ үхибүүдэй, хүүгэдэй ансамбль бии болгоһон, фольклорно. Тиигээд, но, хүүгэдые зүб мүр тээшэнь, буряад ёһо заншал заажа, хүн болгожо байна гэжэл хэлэхэдэ алдуугүйл даа. Ну, воспитанники Сэнжэдмы Шойдаковны мүнөө хараад үзэхэдэ, арай хуу дээдэ һургуулитайнууд, дээшээ һанаатай, ну, бэрхэ хүнүүд болоһон гэжэл хэлэхэдэ алдуугүйл даа. Тиимэ даа, зүб, зүб. Та өөрөө, Дарима Далаевна, эндэ, нютагаараа эндэ? Нютагаараа эндэхи. Эндээл түрэһэн. Эндээл түрэһэн. Эндээл абамни эндэхи, Абхан Харгана омогой. Бата-Далай Очировай тоже түрэл, түрэл хадаһан болонобди. Эжымни эндэл баһа байһан. Тиигээд лэ эжы аба эндэхи, Хангилай, Согто-Хангил нютагай. Наһаараа лэ эндэ байгаад лэ. Зүдхэли хадамда гараһан би, тиигээд эндэ нүхэртөө эндэ ажал олдоходонь, ажалда ерээд лэ, эндээ байгаад лэ байшан лэ даа. Гэр бүлөөрөө эндээ хуу. Үхибүүдээ түбхинөөд лэ. Хүүгэдтнай эндээ? Ехэ хүбүүнтэмнай Улаан-Үдэ хотодо байдаг. Хоёрдохи хүбүүмнай, бага хүбүүмнай эндээ, Хангил нютагтаа, Дом культурада хүдэлдэг, Дом культурымнай Хангильский филиал МБУК ЦКС гээд, Дом культурымнай нэрэтэй болоһон, Дом культурымнай директор, хэн, Базаргуруев Жаргалан Базарсадаевич, баһал Агын Буряадай тойрогой ажалшан болоно. Габьяата хүдэлмэришэн болоно. Аха, габьяата хүдэлмэришэн болоно. Тиигээд эндээ хүдэлөөд лэ, бэримнай һургуулида ажалтай байдаг лэ даа, гурбан хүүгэдтэй, басагамнай Шэтэдэ ажалда хүдэлдэг. Багшаар, хитад, англи хэлэ заадаг, багшаар хүдэлдэг. Мүнөө жэл энэ манай нютагнай ехэ урагшатай нютагтамнай байна. Юуб гэхэдэ гү, энэ комплексное развитие сельских территорий гэжэ программада оробобди Забайкальского края, энэ мүнөө памятникнай, сохранение, Ленинэймнай памятник тойроод, ехэ гоё ремонтодо орохонь. 2 миллион хахадай, тиигээд 760 мянгые энэ нютагайхидаараа суглуулжа, тэрэ собственные средства гэхэдэнь суглуулжа, выпускник бүхэнһөө суглуулжа, зомнай эзэлээ эдэбхитэйгээр, һайнаар суглуулжа, үгэжэ, энэ ремонтодо орохо болоод байнабди энэ мүнөө. Оо, гоё, гоё. Мүнөө жэл, аха? Мүнөө жэл орохо, аха. Аа, за. Тиигээд энэ памятник хэдынэй? Үнинэй. Энэ памятникнай 64 ондо баригдаһан. Ленинэймнай памятник. Тиин амар жэл гоё, зандаа шэгтэй. Аха, шэгтэй. Энэнимнай жэл бүхэндэ энэ выпускники, юбиляры гээд ажалладаг, шэрдэдэг. Тиигээд лэ энэмнай һэргээд байдаг гээшэ ааб даа. Тиигээд мүнөө жэл полно ремонт хэхэ, тойроод тэрэ талмай болгохо гэжэ хүсэлтэй. Зай, зай, зай. Тойроод байһан газарынь бултыень, аха, һэльбэн бултыень. Эргэмжэлүүлжэ байха гэжэ юутэйб. Тиигээд, Дарима Далаевна, гээд нютаг дээрээ гээд түбхинэжэ, гээд тэнжэжэ, гээд үри хүүгэдээ гээд ургуулжа байхада ямар гээшэб мүнөө гээд үедэ, хэр байна гээшэб гээд? Но мүнөө үедэ гоёл даа. Нютагаа бусагты гэжэ залуушуулдал хэлэхэдэ, хэлэхээр шэнги байдаг. Но нютаг дээрээ байхада бүхы юумэ байна гээшэ ааб даа. Городто шэнги бэшэ. Эндэмнай эдеэ хоолнай өөһэдын хуу, ургамал юумэ таринабди, үхэр малаа үдхөөд лэ, мал хараха, ама тоһодохо гэдэг буряадай үгэ бии гээшэ ааб даа. Тиигээд һү тарагаа бүреэд лэ, тоһоо сохёод лэ, бүхы юумэн өөһэдын. Гоёл байна даа. За, гоё даа, гоё даа. За, һайн даа, танда баярые хүргэнэбди. Энэ бүхы энэ Буряад ТВ-нэмнай харагшад энэ Согто-Хангил һайхан нютаг тухай танай гээд лэ үгөөр лэ шагнажа, түүхыень мэдэжэ, ямар зон ажаһууна гээшэб, эндэһээ ямар зон гараһан гээшэб гэжэ мэдэхэ. За, һайн даа.